Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдән Наталья. Шидр хальмг теегт 20 тоодг шову сулдхҗ һарһв. Эн шовун Әрәсән Улан дегтрт орулгдсн бәәнә. Эн Әрәсән Президентин даалһврар тоодг шовуна то хадһллһна болн икдүллһнә төлә орн-нутгт шишлң төвиг тогталһна керг-үүлдврмүдин медлд түрүн болҗ мана таңһчур авч ирсн шовуд болна. Шовудыг Узбекистанд бәәдг шовудыг хадһллһна төлә өсклһнә эмиратск төв гидг шишлң питомникт өскәд, авиарейсәр нааран авч ирв. Хальмгт эдниг карантин керг-үүлдврмүд күцәснә хөөн кеер теегт һарһв. Урднь эн шовуд хая нег мана теегүр нисҗ ирдг бәәсмн. Авъяст тохрсар эдн Хальмгин өмн барун үзгт ирҗ бәәршлнә. Шовудыг кеер һарһхин өмн аһу ик көдлмш кегдв. 2 җилин эргцд таңһчин йиртмҗин көрңгин болн эргндк йиртмҗиг харлһна министерствин көдләчнр Әрәсән йиртмҗин министерствин «Экологь» гидг ВНИИ-н номтнрла болн шовудыг хадһллһна төлә өсклһнә эмиратск төвин элчнрлә хамдан таңһчин һазрин шинҗлт кесмн. Эдн җилин дөрвн цагин кем болһнд ямаран урһмл урһдгиг, ямаран һазрт бәәршлхнь тааста болхиг болн нань чигн олн тоотыг учртан авч, шовудыг альд һарһхинь шинҗлв. Хальмгт сүл 5 җилин эргцд социальн харслтын цутхлңгудын тоод бәәдг олн үртә өрк-бүлмүдин то күс дундур кемҗәнд өсв. 2018-гч җилд 5185 өрк-бүлд 2802 бичкн бәәсн болхла, эндр социальн харслтын органмудт 7358 өрк-бүлд 24233 үрн асргдҗана. Мана таңһчд бичкдүдиг асрҗадг өрк-бүлмүдт ут тоодан 20 социальн онц зөв бәәнә. Бичкдүдтә өрк-бүлмүдин төрмүдт таңһчин бюджетәс 5 җова арслң илгәгднә. Бичкдүдиг асрҗах өрк-бүлмүдт шаңһа дөң күрглһнә политик һоллгч зөрлт болна. Нег үлү сүл цагт федеральн болн региональн йосна органмуд эн төрт ик оньг өгнә. Тер мет бичкдүдин 10 җилин кемд таңһчд «Демографь» гидг келн улсин төсв күцәмҗтәһәр күцәгдҗәнә. Темдглхәс, цуг эн керг-үүлдврмүд олн үртә өрк-бүлмүдин то икдүллһнд туслҗана гиҗ таңһчин правительствин ахлачин дарук, таңһчин социальн делгрлтин, күч-көлснә болн көдлмшәр тетклһнә министр Марина Ользятиева келв. Ода һазадын орн-нутгас ирсн иргнмүд цуг туслмҗиг нег ормд авч чадхмн. Әрәсән МВД-н Астраханск областьд үүлддг «Паспортно-визовый сервис» гидг федеральн шаңһа унитарн предприятин филиал Хальмг Таңһчд байрин бәәдлд секгдв. Олн халхин миграционн төвд һазадын орн-нутгудас ирсн иргнмүд миграционн зөвин туст сүв-селвг авч чадхмн. Энд эднд көдлмш олҗ авхин төлә патент авхин, цаг зуур бәәх зөв авхин, Әрәсән иргн болхин төлә документс белдхд нөкд болхмн. Керг-үүлдврт Әрәсән МВД-н паспорт болн виз өгдг сервисин болн таңһчин социальн делгрлтин, күч-көлснә болн көдлмшәр тетклһнә министерствин элчнр орлцв. Тер мет паспортн-визин сервист һазадын орн-нутгудын иргнмүд сән дурар медицинск даадлһна полис кеҗ чадҗана. Эмнлһнә бүрдәцд одх цаас авч чадҗана. Хальмгт филиал секснь шаңһа туслмҗиг сән чинртәһәр күргхд, зөв өгчәх документс ахр цагин эргцд белдхд туслхмн гиҗ Хальмг Таңһчин МВД-н миграцин төрмүдәр үүлддг заллтын һардач Евгения Ивикова темдглв. «Баһчуд чик авг-бәрцин төлә» гидг спартакиад Калдариковин нертә спортын бәәшңгин улд болв. Дорас өсч йовх баһ үй дунд чик авг-бәрц батрулһн болн тәмк татлһнас саглулһн эн керг-үүлдврин һол күсл болв. Мана спортсменмүд өдрин туршарт һурвн дисциплинәр дөрлдв. Эдн волейбол, мини-футбол болн баскетбол наадв. Целинн района команд волейболар болсн марһанд диилвр бәрв. Таңһчин спортын министерств болн баһчудын керг-төрин агентств эн марһаг бүрдәҗ давулв. Иим спортивн керг-үүлдврмүд баһчудт чик авг-бәрцәр бәәхд урмд өгнә гиҗ марһана бүрдәһәчнр темдглв. Марһана призермүд болн дииләчнр үнтә белгүдәр ачлгдв. Лаганя баһчудын төлә тренингүд болн мастер-классмуд өңгәр давулгдв. Харһлт «Созвездие талантов» гидг грантын төсвин медлд болв. Бичкдүдин искусствин школмудын багшнр болн таңһчин көгҗмин коллективсин, тер тоод Хальмгин келн улсин оркестрин артистнр занятьс давулв. Эн керг-үүлдвр таңһчин баһчудын керг-төрин агентствин болн региональн ресурсн төвин дөңгәр бүрдәгдв. Сурһульд орлцачнрин темдглсәр, иим керг-үүлдврмүд дорас өсч йовх үйд чик сурһмҗ өглһнд туслна. Теднәс кесгнь занятьсин хөөн иргчдән көгҗмин халхар эрдм шүүҗ авхар шиидв. Хальмг Таңһчд үүлддг Росгвардин заллтын лицензионн зөв өглһнә төв үүлдврин аш диглв. Тиигәд 10 сарин эргцд 5000 бүртклһнә керг-үүлдвр давулгдв. Ут тоодан 300 эвдлһн илдкгдв, 400 һар бу булаҗ авгдв. 127 лиценз болн зөв уга кегдв. Таңһчд ут тоодан 8000 күүнд бу хадһлх зөв бәәнә. Теднд 15000 бу-селм бәәнә. Хальмгин шатрчнр Луганск Улсин Республикин Антрацит балһсна бичкдүдлә шатр наадв. Марһан онлайн интернет-платформ олзлҗ хойр девсңгәр болв. Марһана ашар Антрацитин бичкдүд 7:1 тоотаһар диилвр бәрв. Тер мет видеоконференц-залһлдана эв-арһар Хальмгин шатрин федерацин президент Алексей Этеев Антрацит балһсна бичкдүдин спортивн комплексн школын сурһульчнрла болн Антрацитовск районд Хальмгин элч Андрей Шахановла харһлт давулв. Харһлтд орлцачнр нөкцлтин тускар күүндәд, балһсна шатрин школмудын бичкдүдин төлә харһлт бүрдәхин тускар үгцв. Эн шатр делгрүллһнә болн үй наста спортсменмүд хоорндан дамшлтарн хувалцхд туслхнь лавта. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тусмҗтаһар давултн. Сән менд, байрта харһий.